Em tok em, bihain bai yumi kisim gutpela sindaun tru long heven. Lain 18. Dispela gutpela sindaun na biknem bai i kamap ples klia long yumi bihain. Mi ting em bai winim tru dispela pen yumi save karim nau long dispela taim. Long wanem, olgeta samting God i bin wokim, ol i wetim taim God i makim long ol long kamap ples klia, yumi ol pikinini bilong en. I olsem, olgeta samting i litimapim het na i lukluk i go nabaut, na i ting wanem taim tru bai dispela taim i kamap. Lain 20. Nau olgeta samting i stap nogut na i save bagarap. Dispela i no kamap long laik bilong ol yet. Nogat. God i mekim ol i stap olsem, na bai ol i wetim gutpela samting God i laik mekim long ol. Long taim God i makim, God bai i pinisim dispela kalabus bilong bagarap nau olgeta samting i stap long em. Na bai olgeta samting i stap gutpela tru, wantaim yumi ol pikinini bilong God. Yumi save, olgeta samting God i bin wokim, olgeta i pilim pen olsem meri i laik karim pikinini. Na olgeta i krai nogut i stap, i kam inap nau. Na i no dispela ol samting tasol i krai, nogat. Yumi tu i save krai. Yumi kisim Holi Spirit pinis. Em i olsem namba wan presen God i givim yumi. Tasol yumi save pilim pen na krai na wetim taim God bai i tokaut klia olsem yumi stap pikinini bilong em. Em taim God i mekim ol bodi bilong yumi i kamap narakain tru. Lain 24. God i bin kisim bek yumi. Na nau yumi bilip na wetim em inapim tru ol gutpela samting em i laik mekim long yumi. Na sapos yumi tok long yumi wetim wanpela samting, orait yumi save, yumi no kisim yet. Sapos man i kisim pinis dispela samting, orait long wanem em i bai wet i stap? Tasol yumi save, bai yumi kisim tru ol dispela samting, bai yumi no kisim yet. Olsem na yumi save strongim bel na wet i stap. Lain 26. Na tu Holi Spirit i save helpim yumi. Na tu Holi Spirit i save helpim yumi man i no gat strong. Na yumi no save yumi mas prea long wanem samting. Yumi save krai long bel tasol, na yumi no inap tokaut. Long dispela pasin Holi Spirit yet i save prea long helpim yumi. Na God i save lukim tru tingting bilong Holi Spirit, long wanem, Holi Spirit i save bihainim tingting bilong God yet, na prea long helpim yumi ol manmeri bilong God. So Pol em raitim dispela buk long Romans, na yumi ritim. Em raitim long yia 57 AD. AD em minim Anno Domini, em minim dispela. So Pol raitim dispela buk long Romans, na yumi ritim, long yia 15 AD. So em i no stap long Rom, em i go stap long wanpela taun. Dispela taun em Korin. So taim Pol em stap long hap na em raitim dispela buk long Romans, ol long Romans chapter 1 kam pinisim long olgeta Romans. So taim Pol em raitim dispela, em raitim go long Gentiles, especially the Gentile churches. So em bin raitim dispela buk go long ol. So taim Pol i raitim dispela buk, em presentim mesij bilong salvation bilong Krais. To confirm to the church at Rome that they share the same gospel of Christ, especially the Gentiles and the Jewish people. So Paul is explaining, he explained the relationship between Jews and Gentiles in God's overall plan of redemption. So em eksplenim dispela kisim bek bilong God long Jews na ol Gentiles. Na tu em encouragim, em strengthenim ol insait long faith, long tokim ol olsem, they are the children of God. Jews na Gentiles ol pikinini bilong God. And so we can see that Paul, Paul find Jews and Gentiles to be a sinner and they need the salvation of God in Jesus Christ. So Pol em painim olsem, ol Jews na ol Gentiles, olgeta em ol sin man ya, no wanpela man em stretpela man, because buk Romans em tokim mipela, all have sinned and fall short. We have sinned and fall short. Olsem na em painim olsem, nogat, Jews na Gentiles ol mekim sin. So ol i wanem samting? They need Christ, they need the salvation of Christ. The salvation has been provided through God, through His Son Jesus Christ, and His redemptive work on the cross. So, marimari bilong God em, God em givim yumi long Pikinini bilong em Jisas Krais. So dispela wok bilong em long kisim bek yumi em pinisim antap long diwai kros. So planti taim yumi kam long second class, pasta em sa explainim long dispela, wanem wok bilong Krais, yumi sa harim, so antap long kros. It is a provision, however, that we must receive it by faith. Em wanpela kain olsem gutpela samting we yu mas receive wantaim faith bilong yumi, because Bible em tok olsem, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So bilip save kamap long taim yumi harim tok bilong God. Na hau bai tok bilong God bai wok long yumi? Na taim yumi ritim tok bilong God, na Spirit bilong God em wok insait long bel bilong yumi, na taim bai yumi bilip long Krais. So tok na word, tok bilong God na Holy Spirit sa wok wantaim long bringim yumi moa klostu, moa long Krais. Apostle Paul in his letter to Romans moved to show how believers are free from their sin, law, and death. It is a provision made possible by the union with Christ in both death and resurrection of Christ. Now, and also by the indwelling presence of the Holy Spirit. So, Apostle Paul em tokim ol Jews na Gentiles long soim ol long bilip bilong ol, olsem, ol mas fri long sin, long pasin bilong ol na tu long lo na dai. Em ol na olsem, it is a provision made by union with Christ in both death and resurrection of Christ. Olsem na hettok bilong dispela moning mi raitim long blackboard, em tok olsem, the Christian, sorry, hettok em tok olsem, future glory outdoes the present suffering. Em minim olsem, amamas bilong bihain, o future glory bai kam bai yumi kisim gen, em winim tru ol hevi bai kamap long nau long dispela taim. Yumi ridim pinis long buk bilong Romans. The future glory outdoes the present suffering. Today, bai dispela man i stap. So, dispela gutpela samting, gutpela sindaun long bihain bai yumi kisim. So, em bai winim tru present suffering nau yumi wok long painim. Em i no yumi tasol, olgeta samting. Even creation bilong God. Na point namba 1 em tok olsem, the creation groan for liberation. Liberation em minim olsem, yu stap insait long wanpela hap, kalabus o kain olsem. Na yu laik pilim dispela freedom bilong yu. So yu mas move out long dispela hap. So mi stap long dispela hap olsem, kain olsem, mipela stap long compound bilong mipela, yupela save. Kain kain hevi na problem i stap. So planti mipela les long stap, laik long move na painim narapela. Wankain long creation ol, they groan for revelation, olsem ol laik lusim dispela ples na kam ausait na ol bai painim gutpela sindaun. Em point namba 1. Point namba 2, em we groan in hope. Yumi tu ol man yumi pilim dispela pen i stap, groan em minim olsem yu pilim dispela pen, yu pilim dispela krai bilong stap bilong yu nau. Hevi, wari ol i kam, so you are groaning, olsem yumi groaning long dispela. So yumi tu laik painim dispela hope bilong bihain taim. Oke, point namba 3, em tok olsem, the Spirit intercedes with inexpressible groan. God em save long tingting bilong Spirit, olsem yumi harim long Romans 8. So Spirit bilong God em save pray long yumi, long tokim God long yumi, pasin bilong yumi, hevi bilong yumi na wari bilong yumi. So em tasol bai karim olgeta hevi bilong yumi go. Sampela prea, sampela samting yumi mekim, o beten yumi mekim, na yumi no save, Spirit bilong God sa karim go. So em sa toktok wantaim God. So, brothers and sisters in Christ, point number 1, we groan in liberation. Brothers and sisters in Christ, olsem mi go long question, mi gat question askim yumi long dispela morning. First question is that, how do we see creation groaning? Question bilong mi em olsem. Nau yumi stap ya, bai yumi go, creation ol wok long pilim pen olsem wanem? Hau bai yumi lukim? Question daun long mi na yumi olgeta. Hau bai yumi lukim dispela kain? Groaning, yumi tok pinis. Groaning em olsem, yu karim pen i stap, yu gat hevi na wari i stap, yu pilim i stap. Em hap yu stap yet. So hau bai yumi lukim olsem creation em karim pen i stap? Yumi ol man, ol animal, ol diwai na olgeta samting. Hau bai yumi lukim? Question number 1. Firstly, we can see creation groaning through planti samting olsem. Yumi ken lukim olsem creation em bai kamap long guria em kamap, last time tasol yumi harim ol go long Buka, em bagarapim Buka, cyclone long Milne Bay, em soim sampela kain samting olsem. Na tu olsem, planti taim yumi harim, sampela years go pinis, sampela mun go, tsunami em kamap. Na tu olsem, yumi no gat tornado long hia olsem, sampela ol overseas countries, Amerika, o dispela wanem hap, ol gat dispela bikpela, even cyclone, em sa kamap. Ol win, o kain olsem, bikpela samting sa kamap. Em soim wanpela sain bilong ol creation ol pilim dispela pen i stap. Ol wok long pilim dispela hevi em stap. Kain kain samting bai kamap na bai yumi lukim olsem, yes, em tru. Bai yumi lukim olsem taim bai kamap, landslide bai kamap, earthquake bai kamap long dispela hap, sampela bai go olsem 7.8 scale o kain olsem bai kamap, long bagarapim planti samting. So em soim wanpela sain we dispela graun em karim pen na stap. Creation bilong God em groaning, em pilim wanpela kain pen em stap. Secondly, we can see how and when the birds of the air do not have the relationship with us anymore. Olsem, mi stap long Bible College, mi stap long Bible College na kam, planti taim mi go long, sampela go pinis, mipela sindaun, sampela i no go yet. Laik long go, bai yupela go long dispela skul, especially yangpela. Mi stap long hap, pisin em stap. Bai yu sindaun olsem na bai lukim pisin bai kam long hap. So taim mi go bek long komuniti bilong mi na mi lukim olsem, taim mi go antap long kokonas, nogat wanpela pisin moa. Even nau yu sindaun, mi go outside, bai yu go long pisin, yu no inap long lukim. Bikos ol ranawe long mipela. So yu bai sindaun lukim, that apinun, dispela apinun bai lukim san bai go daun na yu bai harim ol pisin bai krai long moning na apinun. Ol givim praise long God long moning na apinun. Taim san em ret long go daun na bai sindaun lukim ol diwai. Bai lukim olsem ol givim praise long God, mi no save. Maybe olsem. But taim yumi kam bek hia bai lukim olsem, nogat moa. Ol pisin ol go inside olgeta, ol go inside stret long bikpela bus. Ol bai hait. So ol bai ranawe long mipela, wanpela kain sain em tokim long olsem dispela graun em stap long wanpela kain taim. Na tu olsem ol animal save harim aut long mipela olsem sampela taim. Sampela taim yumi tokim ol long kam, ol dok bilong yumi, ol kain ol na tok ol bai go. So em creation bilong God olsem ol pilim dispela pen em stap. Ol animal, ol diwai, na yumi ol man, olgeta samting ol pilim dispela samting em stap, dispela hevi em stap. Na tu bai yu lukim olsem, sampela taim olsem, olsem diwai yu planim a? Yu planim wanpela diwai na em karim gutpela kaikai. Em bai karim gutpela kaikai go, sampela years bihain nau bai yu lukim olsem em no karim olsem em sa karim gut na mipela sa gut o, kokonas especially em karim gut na mipela kaikai gut na wara bilong em swit, so nau nogat. Dispela tu em olsem em wok long go daun nau, because em pilim pen, creation em go, em wok long go lo taim we i no gutpela. So why are creation feeling that they are affected by man's sin? And we are groaning for liberation. Olsem, yumi groan lo kam outside lo dispela lain bilong yumi tu. Why no creation, yumi tu? Because sin has caused all creation to fall from their perfect state, which God had created. So as bilong dispela olgeta em sin. Sin mekim na olgeta samting em kamap. Lo buk bilong Rom, Genesis 3. Taim Adam na Iv mekim sin, dispela olgeta samting kamap. Man stat long pilim pen, animal stat long pilim pen. Ol diwai na olgeta samting em pilim pen, even yumi tude tu, because long sin tasol mekim na dispela samting em kamap. Nogat narapela risen moa, earthquake bai kamap, wanem samting bai kamap, nogat, because of sin na dispela samting em kamap. It was through Adam and Eve, from their disobedience, sakim tok. That fall from God's presence that affected the whole creation, including God's people, yumi tu, sori, yumi tu. That's why the world is subjected to the frustration of the bondage of sin. Olsem na dispela tok em kamap tru lo frustration bilong dispela sin. And it cannot fulfill the intended purpose, intended purpose. And now we can see that creation is still groaning and waiting for the eager expectation for the renewal. Olsem na dispela olgeta samting kamap, yumi ken lukim olsem creation bai pilim pen na ol bai stap long wetim wanpela taim we dispela gutpela renewal bai kamap long laip bilong ol, including olgeta samting God mekim na yumi ol man tu. So yumi stap long wetim dispela taim we wanpela taim Bikpela bai kam na em bai mekim renewal long dispela graun nau yumi sindaun long en. And so for us Christian, we can see the world is physical decaying and spiritually affected by sin. World em wok long go daun nau. Graun em wok long go daun. Physically and spiritually. But, em conjunction a, but, Christians are not to be worried, but we have hope for a future glory. So hope bilong mipela em stap insait long Christ. Dispela olgeta samting ya kamap, tasol hope bilong mipela em stap insait long Christ. Em Christ tasol em hope bilong mipela. That hope was promised when men fall into sin from the very beginning. So, brothers and sisters, God has revealed Himself to us through His Son Jesus Christ, who came into this world to die for our sin, our place, and rose again. And ascended into heaven, who is now our mediator between God and men. So, God em fulfilim dispela promise bilong en, em kam, em salim Pikinini bilong en kam long dispela graun, em dai long yumi. Em dai na em go bek gen, na nau em stap namel man bilong yumi. Bilong yumi na bilong God. So Christ em stap namel man. And so as a Christian, we are not left alone in the sinful world. Just tingim dispela. We are not left alone in the sinful world. So yumi gat hope em stap, our hope is in Christ alone. But we still look ahead with hope and confidence and trust for the liberation. We must know that God purpose for his people, purpose bilong God long yumi, em i no bilong painim hevi, o it's not destruction, but recreation. That our universe, dispela graun yumi stap, will be destroyed, but for dispela graun yumi stap, em bai wanpela taim God bai bagarapim. We em bai stap sem, ol sait bai stap sem, so God bai rausim nogut. Na em bai mekim dispela graun em kamap, em bai renew gen dispela graun. Olsem na olgeta samting em karim pen na stap, yumi ol man tu. So wanpela taim nau, God bai kam bek gen na rausim olgeta nogut na em bai renew gen dispela graun. So bai yumi sindaun gut long gutpela graun. In which God will purify heavens and earth and will recreate it again, olsem mi tok pinis. And God's people look forward with joy and restoration for the God gutpela bai kam. So yumi stap na yumi gat dispela confidence na hope stap. Yumi look forward na dispela gutpela graun bai kam, God bai provaidim long mipela. So yumi stap na dispela joy insait long bel bilong yumi. Wetim dispela taim we God bai kam. So dispela samting i no kamap yet. I no kamap yet, nau yumi ridim long Romans 8:18 go long 27, em i no kamap yet, but em tokim yumi tasol olsem, hope em stap long Krais, wanpela de bai samting bai kamap. Olsem na dispela em bringim yumi go long point number 2, we groan in hope. Point number 2. Brothers and sisters in Christ, as a believer in Christ living in this dark and lonely world, which is full of so many evil things, which is not right in God's eye, so yumi olsem bilip manmeri yumi stap long dispela graun, we graun em pulap long kain kain ol pasin nogut, we long ai bilong God em no gutpela, we must know that we are eagerly waiting for the full adoption as the son of God, sons and daughters of God. The full redemption of our body that is already done in Christ. So yumi wetim dispela taim we God em redeemim bodi bilong yumi pinis. We dispela bodi bilong yumi em kamap nupela insait long Krais, and is still fighting with sin. So yumi kamap nupela pinis. Yumi kam long church, na yumi tanim bel na bilip long Bikpela, yumi kam nupela. Tasol yu tingim, yumi still fight wantaim sin yet stap. Bai yumi still fight wantaim sin. What is more is that we are eagerly waiting for our full redemption that is yet to come. Yumi wetim dispela taim we God bai redeemim mipela, kisim bek mipela, em yumi no lukim yet. That is unseen and is eternal. So yumi wetim dispela taim we tru tru samting bai kamap, gutpela laip bilong mipela, yumi no lukim long ai bilong mipela, physical eye. We gutpela na eternal life bai stap oltaim oltaim. So we will be resurrected with glorified body like Christ. Em dai long matmat na em kirap, em kirap wantaim resurrected body. Our body, like Christ's body, from imperishable to perishable. Em minim olsem, from immortal to mortal. Em minim olsem, bodi yumi bai nogut. So taim em kirap, em bai kamap wantaim dispela strong long bodi ya, bai mekim dispela bodi em kamap, em bai kamap nupela, em bai gat strong olsem nupela bodi we i no olpela. So from imperishable to perishable. Nogut go long gutpela. So we are still looking ahead with hope and confidence towards the complete change that lies beyond this life. So yumi stap yet, yumi wet stap, yumi ting, bai yumi karim pen i stap. Bai yumi kam lotu na go bek long haus bilong yumi na dispela pen hevi bai stap. So we are still waiting with hope and confidence. Wantaim dispela laip, eternal life that is lying ahead of us beyond this life. And so in Lord's Day 22, lo Sunday number 22, lo question and answer 57, 58, em tok olsem. In 57 it says there, question em tok olsem, what comfort does the resurrection of our body offers? Em stap lo Lord's Day 58, lo tok, tok i grup bilong yumi. Lord's Day 22, sorry. Nau lo 58 em tok olsem, what comfort do you receive from this article about the life everlasting? It means that, em minim olsem, that is new life that God has given me will continue on even after I die. So dispela laip, dispela Lord's Day em tokim yumi olsem. Wanem kain comfort, wanem kain benefit long God yumi. So nau catechism tokim mipela olsem, God bai givim mi laip, even sapos mi dai. Tru lo pawa bilong Krais, my body will rise from the dead again and reunite with my soul. So yumi gat soul em stap. Yumi no gat body, soul na spirit. Em gut. There's no body, soul, and spirit. I no gat soul na spirit. Yumi gat soul tasol. Soul em spirit tasol. So bodi bai kam nupela. No ken harim ol man i tok olsem, o yumi gat body, soul na spirit. Em no tru. Ol quotim tupela scriptures tasol long tokim olsem, yumi ol man yumi gat body, soul na spirit. Na tru tru, planti scriptures insait long Baibel em tokim yumi olsem, yumi ol man yumi gat body, soul, yumi gat body na soul tasol. So spirit bilong yu, so em bai bodi bilong yu bai kam nupla gen wantaim spirit bilong yu. There I will remain with Christ and his children forever. So dispela nau bai taim yumi kam nupla nau, bai yumi joinim ol narapela pikinini bilong God husat i bilip long Krais oltaim oltaim long heven. So as a result we groan in hope for our future salvation. Yumi ken pilim pen na stap. So yumi groan, yumi ken karim pen. So hope em bai stap. Yumi tingim dispela future salvation bilong yumi insait long Christ. That will be ours, and we wait with eager expectation. Yumi stap isi tasol long wait. So brothers and sisters in Christ, mi laik toktok long hope nau. Hope help us hold on to suffering. So hope em stap, kain kain hope em stap. So yumi hope long dispela hope bai kamap long bihain taim. So yumi hope dispela hope long yumi suffer, so hope tru insait long Christ em bai kamap bihain. I gat hope em stap, i gat tupela kain hope em stap. Wanpela hope em olsem, mi gat pikinini stap, mi expectim em long go long skul, em stadi hard na go long uni na painim gutpela wok, mani o kain olsem, em hope long mipela tasol. Na em tok long dispela hope, em hope bilong yumi long bihain long Christ, we bai yumi painim gutpela laip insait long Bikpela. It means future, not present. Em minim bihain, i no nau, i no hope long nau. It means to desire something that is confident expectation for its fulfillment. As a faithful Christian, we are still waiting for the trust and confidence in our hope for our future salvation in Christ that is yet to come. So yumi wet stap ya. Therefore, brothers and sisters in Christ, God is always faithful to his promise. Em tru tru, God em olgeta taim em sa faithful long promise bilong em. Mi ken promise long wanpela samting, so mi no inap givim yu ya. Mi ken tok olsem, o bai mi bekim, so mi no inap bekim. And he's still making out his covenant promise to his children, to his people. Which means that he never make promise he won't keep. So em mekim promise, em no inap long tok olsem, o mi no inap mekim, nogat. Em bai mekim. Our God is the God of promise and hope. Em God bilong promise na hope. For those who hold unto him. So em lo lain husat i holim em strong, ol pikinini bilong em strong. Example, wanpela example em olsem, he made promise with Abraham, Isaac, and Jacob, which was fulfilled in Christ. So em mekim promis wantaim Abraham, Aisak na Jekop, yumi sa harim long stori olgeta taim. Na dispela promis i kamap tru insait long Jisas Krais. So then we must place our hope and confidence in God, goodness and wisdom bilong God. Wisdom of God. Even when we are still groaning in hope, while we are still living on this earth, yumi mas gat confident hope em stap. If yumi go long kain pen o kain olsem, hope na confident bilong yumi mas stap long Christ. And so Apostle Paul is encouraging us as a Christian to hold on to our faith in our suffering in every circumstances of our life. So, olgeta laip bilong mipla, mipla mas still holim bilip bilong yumi insait long Christ. Maski wanem samting kamap, yu mas still stap strong, yu go laikim insait long Bikpela. Bikos bai mipla pilim pen yet. Olsem na dispela em bringim mipela long point number 3, the Spirit intercede with inexpressible groan. So, brothers and sisters in Christ, in Romans 8 na lain 25, lain 8 na 25, it gives us a need for repentance. So, lain 8 na 25, sapos yumi lukim long Baibel bilong yumi, em givim yumi wanpela tok klia we yumi nid long tanim bek, in which the Holy Spirit himself help us in our weakness. So, hau bai yumi senisim pasin bilong yumi, em Holy Spirit bai helpim mipela long senisim olgeta pasin bilong mipela. So that we can repent from our sinful nature. Olgeta pasin nogut bilong mipela mipela sa mekim. Moreover, we can see that the Spirit himself intercede for us with groan that word cannot be expressed. So, Holy Spirit em yet bai intercede long mipela long Papa God. So sampela samting yumi no bin expressim em gut yet, Holy Spirit bai go long on behalf bilong yumi na em bai tokim God long dispela. Tru long will bilong God. So that the grace of God in his Son Jesus Christ can be upon us. So Spirit bilong God em sa harim olgeta hevi na wari bilong mipela. So taim yumi beten ya, Spirit bilong God, dispela Spirit sa karim go na presentim long God. Em sa presentim long God. So olgeta hevi wari bilong yumi bai go long Bikpela. Olsem na marimari bilong God em i stap antap long yumi, tru long Pikinini bilong em. What is more, we can see clearly that it is Christ who sent his Spirit to comfort us and also intercede for us until he return on this earth. Em bai still intercede long yumi, em bai still salim Spirit long yumi. Spirit bilong God em bai still intercede long yumi, bai inap long taim, wanpela taim Christ em putim lek long graun. Em bai kisim yumi go long heven. It is Christ's Spirit who always help us. Em Spirit bilong God sa helpim mipela, yu mas klia long dispela. Yumi beten, em Spirit bilong God sa karim ol beten bilong mipela go na givim long God. Em sa kamap mediator bilong yumi na God. Olsem em tok ya, the Spirit intercede with inexpressible groan. So Spirit bilong God em sa go intercede long God. Wantaim olgeta kain pen, em sa kisim na karim go long God. When we do not know what to pray for because of our sinfulness. And so we must know that it is the Holy Spirit that imparts life. Holy Spirit that imparts life. To those who believe in Christ. So em bai impartim laip long lain husat i bilip long Krais, husat i bilip Krais. Husat i sevim insait long Bikpela, Holi Spirit tasol em bai stap wantaim ol. Em bai stap, karim hevi bilong ol go. So we are first fruit, the first installment and down payment of the Holy Spirit. So yumi olsem first fruit bilong Holy Spirit, na tu installment bilong em, as a grown guarantee for the salvation of Christ. So yumi ol Kristen, yumi go lotu nau, yumi olsem wanpela installment, na yumi olsem wanpela grown guarantee bilong Krais. So brothers and sisters in Christ, from Romans 8:9 and 26, it says that the Spirit himself intercede for us with groan the word cannot express. Olsem na sapos yumi lukim go bek gen long John 14 na 6, Jesus promised to send his Spirit to his disciple. He will ask the Father, and he will send you another helper to be with you forever. In this text, we can see that Jesus is going to leave his disciple. So em bai send narapela helper kam na helpim ol. But how could he remain? So how bai dispela bai kamap? Olsem na em tokim ol olsem, the Counselor, the Holy Spirit himself will look after and take care and guide them. So now, therefore we can see that the Holy Spirit is the very presence of God within us, all the believers. Holy Spirit em sa stap wantaim mipela olgeta taim, especially ol lain i bilip long em. The Spirit help us to live as God wants us and build Christ church on this earth. So Spirit bilong God em sa laik yumi Kristen na stap wantaim em, na bildim church bilong em long dispela graun. The Holy Spirit is a powerful person on our side, waiting for us and for us. That is why Holy Spirit intercede in inexpressible groan before our Father in heaven on behalf of us. So Holy Spirit olgeta taim em stap long sait bilong mipela, em helpim mipela long intercede long God long olgeta wari bilong mipela, olgeta pain bilong mipela. We see that the world is lost and cannot accept him, but he lives in us and teaches us. He remind us of Jesus, our only hope. So Spirit bilong God em stap insait long yumi olgeta taim, wen em Bikpela, yumi no kisim em, em tok olsem. Tasol olgeta taim em stap insait long yumi. Na Spirit bilong God sa rimainim yumi long Bikpela olgeta taim. Olgeta taim, so yumi bikbik long beten, yumi lusim pasin bilong prea, pasin bilong lotu nau, Spirit bilong God sa kam na bai givim tingting ya, bai tok olsem, "Ei, yu tingim Bikpela tu o nogat?" Olsem na em tok olsem, the Spirit of God em sa rimainim mipela olgeta taim, em sa stap wantaim long olgeta taim. Sa comfort, em sa stap wantaim long olgeta taim. Spirit bilong God em sa stap, em no save lusim mipela. Em sa remind mi long Bikpela olgeta taim. Taim yumi mekim sin, em bai kirapim bel na tok nogat, dispela pasin em no stret. Tingim Bikpela, go bek long tok bilong em. So brothers and sisters in Christ, why is Spirit intercede with inexpressible groan? Because many people are not aware of the Holy Spirit, ol wok bilong Holy Spirit insait long laip bilong ol. He intercede for them, but Spirit intercede only for those who hear the gospel of Christ. So Holy Spirit ya intercede long lain harim tok bilong God. Ol lain stap insait long Bikpela, Spirit bilong God bai intercede long ol tasol. Sapos yu no tanim bihain na yu no bilip Bikpela, na yu mekim kain kain pasin stap, Spirit bilong God bai i no intercede long yu. Unless yu tok sori long sin bilong yu, kam bek long Bikpela, Spirit bilong God bai i tu. So Spirit bilong God em sa intercede long lain husat i bihainim Bikpela, husat i stap klostu long em. Em bai karim hevi bilong ol go. For the Lord's people today, this text give us assurance of eternal hope that is yet to come. So em givim mipela dispela assurance, dispela strong bilong mipela long laip bai kam yet, hope em bai kam yet, dispela we ai bilong yumi no lukim yet. In order to receive eternal hope in Jesus Christ, firstly we have to run a race in order to gain the prize that is lying ahead of us. Paul em ran long resis, em pilim pain, em pilim kain kain hevi na wari. So em ran i go na las em tok olsem, "Nogat, mi kamap long mak bilong em pinis na prais bilong mi wetim i stap." So yumi bai ran long dispela resis long painim dispela laip, dispela hope bilong bihain taim. Which means that Lord's people today have to suffer all kinds of trial and temptation. Bai yumi suffer, bai yumi pilim pain. Yu mas tingim, yumi ran long resis. Why? Because we are living in this world of sin, the sinful world. Therefore, we must know that we have our hope for our future salvation em stap. While we can have confidence in Jesus Christ for his salvation. Las, bai pinisim ol wari, em olsem, yumi no ken olsem, lusim hope long dispela, yumi no ken kwit, yumi no ken tok olsem, "O, mi givap pinis," nogat. Long olgeta pen na wari bilong yumi, nogat, yumi mas stap still gat hope long dispela. We should realize that there is a purpose of suffering. So yumi safa na stap, yumi mas save olsem i gat purpose, yumi safa na stap. Yu safa na mi safa, yu hangre na mi hangre, na yu no gat mani, em wanpela purpose, yumi mas save na stap. That causes us to look beyond this temporary life. Em kosim mipela long lukluk tasol long dispela laip em bai pinis. That we are still groaning with, so yumi pilim dispela pen long em. So we must be sober, we must be sober and wait, wait with eager expectation that there is a life after death, that is, that one day we will receive it forever. So yumi gat laip em stap. So yupela stap isi, olsem gutpela expectation o wetim dispela laip bai kam gen. Wanpela de, taim yumi dai o taim Jisas em kam bek gen, bai lukim dispela laip bilong bihain taim insait long Krais. Amen. Yumi beten. Thank you. Laip of the living. Lord, we will groan in our weakness, in our sin, in everything. But where can we go from? And our hope and our comfort is in you, Lord, only, you alone. Mipela beten this morning, Lord, yu ken givim mipela the courage and strength to stand firm in our faith. Yes, Lord, everything in this world, our friends, even our husband and wife can let us down, but you cannot let us down. We can groan in so many things in our life. There's a hope in you. Olsem mipela beten, yu ken helpim mipela, strongim mipela, Lord. Planti taim mipela karim pen na mipela ting olsem nogat wanpela samting em stap, but there's hope in you. I gat laip em stap insait long yu. Olsem dispela moning mipela pipel bilong yu, Lord, we ask you to give us strength and confidence to stand firm in our faith. There is no other name given under heaven which all must be saved but through your Son Jesus Christ. So beten mipela tok, larim tok bilong yu ken givim laip, larim tok bilong yu ken stretim sindaun bilong mipela. Yes, mipela hop long lukim wanpela taim yu bai kam bek. Mipela hop long stap insait wantaim yu long dispela gutpela graun we yu makim long mipela lain bilong yu. Mipela beten dispela tok i ken strongim mipela. Mipela karim i go long haus, em ken stap wantaim mipela. Mipela ken serim wantaim ol narapela i no kam. So this morning mipela askim yu, Lord, yu ken blesim mipela long dispela word mipela harim. Larim em karim 30 na 60, 100 insait long laip. Lord, mipela tok tenkyu. Lord, we say thank you for everything that you have done in our lives. Yu blesim mipela wantaim gutpela samting, ol family na ol gutpela samting. Mi tok tenkyu, Lord. Wanpela moa taim, yu blesim mipela, blesim dispela tok. Stap wantaim mipela. Strongim mipela moa yet. Na larim dispela lait bilong yu stap hia long dispela sios na tu long famili bilong mipela. So mekim dispela beten insait long nem bilong Jisas Krais i stap King bilong mipela nau na oltaim. I tru.